Deiwa burom ne ka sngi, wa da e u Blai i dei nang dei chait, wa yoh i ka lad u lai chem ne District Council, kwah wa li e i leh ya ka kot, yow ye ki u pynman ya ka waheh chnong, yow ye ki u pynsmat, toh wa pynslem ki ka chnong Khlieh Myntriang, kamwa la chi bnai da put ko, tæ kwah i u ye u leh leh, yoh u ini District Council ka u chimkhia, yoh u ye ka u pynsmat ya katæ, u pynman noh ya ka u thap waheh chnong. Toh, ynne ka sngi, na ka liang ka yong i kam ki nongchong chnong yong ka chnong Khlieh Myntriang, da ka sur yong paidbah, da ka sur yong ki nongchong chnong, da yoh i ka lad wow lai yachem wow Deputy Secretary yong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Na ka bynta wow e ya ka dorkhas, ka jingthoh, cha uni u Deputy Secretary, wa toh wa u pynman noh ya ka election jied waheh chnong hapoh ka chnong ka yong i, heitæ ha Khlieh Myntriang. Kamwa pynkynmoo wa ka sanad krehkaam yong waheh chnong, lane yow ong wa ka chuki waheh chnong hapoh ka chnong yong i, da man ko wa thylli nadooh ka 23 tarik yong bnai October yong du snem. Tæ da ka jingsñiawkhia, neibhah kani ka jingpynslem wow pynman, lane wow yoh yow waheh chnong wa thymme, boon jingeh ko, lane em ko ka jingktah ya ki nongchong chnong ki yong i, neibhah lada kwah i ya ka residential, ym ye de u yoh katæ, lane ya kanu kanu ka certificate kawa i emkaam i na kti yong waheh chnong. But khamtam leh, yow ong wa lada i slem i wow yoh yow waheh chnong wa thymme, daw dooh i chiboon ka jingmyntoi lyngba ki project lane ki scheme sorkar kiwa phær wa phær kiwa wan na ka department wa phær wa phær. Tæ da ka jingsñiawkhia bha, ha ryngkat ka sur yong paidbah, ha ryngkat ka jingyasoilang ha ka memorandum ka yong i, kawa i da booh i cha Deputy Secretary, da yasoilang i kam kiwa boon ki nongchong chnong wa da em bynta lang ki, neibynta wa i kwah noh i wow yoh ya uni u heh chnong wa thymme, khnang wa ka chnong yoh man ko kawa lai bait lai ryntih, da ka jingem kitæ ki nongyalam, lane wow pyndap ya katai ka chuki waheh chnong hapoh yong ka chnong yong i. Tæ man ko leh ka ye ka ye kawa sñiawsuk, neibhah neiliang u Deputy Secretary leh, da e u ka commitment, ka jingkular, hapyrdi yong i, wa yow chimkhia ki ya kani ka kaam, khnang wa yow yoh noh i ya utæ waheh chnong wa thymme. Tæ i kam ki nongchong chnong, i da kwah noh i pynman, neibhah yow ong wa chiboon ka jingmyntoi kawa i dooh i, khamtam ya ki student, ki khynnah skur ki yong i. Katu da dep exam final, daw chim admission ki cha ki skur kiwa phær wa phær, ne khamtam kiwa daw chim admission ha wow lai class cha ki bynta wa phær wa phær. Ba emkaam bha ki ya kani ka kot na u rangbah chnong, na u waheh chnong. Tæ lada ym em i ya u rangbah chnong, tæ ktah ko chiboon ya ki jingmyntoi, nadooh ki scheme sorkar, nadooh ki project kiwa wan na ka liang yong sorkar, na ni ki bynta kiwa phær wa phær. Tæ na ka liang yong i, booh i leh ka jingkyrpad wa kamwa uni u Deputy Secretary da e u ka jingkular ha i, tæ i leh i kyrmen iwa ki u chimkhia ki ya kani. Kamwa pynkynmoo, ha kini ki bnai wa da dep, da dep e jingthoh i leh cha u Pa Daloi ha ka 24 tarik yong u September 2025, da dep e ki jingthoh wa toh wa. Neibhah ha ka chnong ka yong i, kat ki snem kiwa da dep, da jied waheh chnong ba i da ka majority. Tæ hynrei, ha kani ka term kawa katæ wa ki nongchong chnong, kiwa boon ki nongchong chnong wa toh wa da kwah noh kiwa ka jingjied waheh chnong toh yow man ko ka jingjied kawa khooid kawa suba, da ka mon laitlooid. Khlem da em wa pynbor lane khlem da em wa kinu kinu wa chah tæ da kam ha ki wi tuan kiwa em bor. Tæ i da demand i na u Pa Daloi leh, wa toh wa i kwah noh i kam ki nongchong chnong, i kwah i wow jied waheh chnong da ka secret ballot. Tæ da pynkynmoo i leh, da dep e leh ka chithi ha kini ki bnai wa da dep, ha kini ki tayaw kiwa da dep, da dep e leh ha ka AO, Administrative Officer yong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, wa toh wa ka por ka chuki waheh chnong hapoh ka chnong yong i ym em de ko, da man ko wa thylli. Tæ da e leh ka jingthoh. Hynrei hadien kattu katni sngi, i wym pu em yoh i kanu kanu ka jubab lane kanu kanu ka khubor. Tæ da pynman i i wow lai yachem noh ne ka sngi wow uni u Deputy Secretary. Hajooh i por leh da em ka jingthmu ka yong i wow e jingthoh leh ha uni u EM in charge yong ka Political Department, hynrei ym em yoh i u yachem o, neibhah o ym em u ne. Tæ da ye pynpoi chithi hapoh ka office yong o. Tæ kyrmen iwa ka District Council hi u leh ko smat ya ini i kaam neibynta ka jingmyntoi yong ki nongchong chnong. But i booh i leh ka jingkyrpad ya ka District Council wa u himkhia kani ka kaam, kat wa ki nongchong chnong yong i dang lai ki da ka luti wa jai jai. Neibhah lada i slem i wow yoh yow heh chnong, lehse daw em ka ye ka ye ka jingjia ka wym sñiawsuk hapoh ka imlang sahlang. Hynrei da ka jingpynsmat wa i yow yoh noh i yow tæ u nongyalam chnong. Tæ yow man ka chnong ka thaw kawa khooid kawa suba, da u paidbah u jied u da ka mon laitlooid, bad da ka mon sñiawbha ka yong u hi.